Zanê, zonê ma zonê Xizirî yo. De ma bi xêr dî. Zonê ma Zazakî yo, zonê ma şit dakê ma wo. Ma guna zonê xo xo vîra mek. Ma qijon xo bimus, ma qal bik. Zonê jû qomî bingê estbîyayîna ê qomî yo. Zon ki merd, o qom jî mireno. Hergo vas koka xo ser o royeno. Zonê ma weşîya ma wa. Zonê ma ma û pîyê ma wo. Zonê ma berbîsê ma wo. Mêmanê ma derê, sima pêro pîya xêr amê, sar û çimi ser amê. Na roja zonu de, çiqa ki lewê sima de nîne ki, sima cayê sima pêrune zerra mi ra bere dano. Ez ki na ewk de lewê sima derine, na deqa de lewê sima derine. Oxte de vatêne ki na zonê ma vatêne, dalî û wendî zonê ma vatêne, ma kerdo mesele. Sima pêrune pîya poşt sane pê, va ke na zon ma têpîya rokeme ci, ama wertê zonê homete de qesey beno. No daxê sima bîye, na quwetê sima bîye. Heq sima ra rajî bo. Heq quwetê sima bo. Hergi vaş kok de xo ser o beno kiho. Nay xo vîra mekerê. Hazirkerdena nê vîdeoyan de fêl û emelê ma o yo ke şarê ma bal û meylê xo bido a Zazakî ser û neslo ke ma ra peyda beno, Zazakî tey ci do. Ma, îdareyê Komela Cematê Zazayana Almanya, înanê ke nê projeyî de ca guret, vîdeo ant û mesajê xo yo hewl da, her kesî rê minetdar îme. Wes û war bê. Bu projeyi hazırlamaktaki amacımız Zazaca'ya dair toplumsal duyarlılık oluşturmak, Zazaca'nın gelecek nesillere aktarılmasına katkıda bulunmaktır. Dernek yönetimi olarak bu projede yer alan herkese teşekkür ederiz. Unser Bestreben und unser Wunsch ist es, durch dieses Projekt eine breite Masse der Zaza sprechenden Menschen zu erreichen und das Interesse der folgenden Generationen zu wecken. Denn es ist unsere Sprache. Wir als Vereinsmitglieder danken allen, die sich an unserem Projekt mit viel Engagement beteiligt haben. In respect to this project, we wish and aim to reach a broad mass of people who speak Zaza as well awake interested for our language for generations come. It is our language. We as club members thank all people who have contributed to our project with so much dedication. Zonê ma weşîyê ma wa, îtîqatê ma wo, kamîya ma wo. Eke zonê ma mireno, ma kî zê astarê asmênî vişînîm ra, sonîm herdê dewres ra. Seba mi zonê xo qeşî bike. Ewro zonê ma Zazakî wertê tenge der o. Boş cêreno, roş cêreno. Her kes na het ra destê xo binê kemer ra kero, serva zonê xo ju game berzo, çîyê bikero. Qerarê sima wo, ê qomî yo. Zonê xo Zazakî rê wayîr vecîme. Poşt cidîme, vînd mebo. Zonê moe honde sitê moe şîren o. Sey Qajî vati ke, her vas koka ho ser royeno. Her tayr zonê ho ra waneno. Kam ke aslê ho înkar keno, toz erzeno rêça ho sono. Kultur zo ser royeno. Zo ke bî vînd, o kî tey sono. Zonê ho ra wayîr vejîme, bimanîme weşîye. Juanê ma û pî îsanî riçik û kokê îsanî yo. Juanê ma û pî ho qeşî kerê, bê kok û bê riçik memanê. Ziwan dê xo rê wêr bivicîyê. Ziwan, ziwan esto se ma estê. Ziwan ez o, ti ya, maya min a, pî min o. Qeçekî kesî yê. Ziwanê xo qisey bikerê, ziwanê xo xo vîra mekerê. Ziwan esto se ma estê, ziwan çinî yo se ma çinî yê. Ziwan rihê kesî yo. O ke şiro, pey di her manena. Ziwanê ma kişto zalima. Heyfî bigîrim, nêverdim dima. Bi Dimlîda xo ya biqîrim. Dimilîya o namê welatê ma. Ma ziwandê xo rê wihêr nêvicê, kam do bivicîyo? Şar bîyayen bi ziwanî ya nêbeno. Ziwanî rê wayîr vicîyayena beno. Ziwan kok o, ecdad o û darê wişkî rê aw o. Ziwanê Zazakî rê wayîr bivicîyê. Warê zonê xo vejî, warê halkê xo vejî, her kes Zaza wa qal bik û pêro Zaza bimosê. Her zon zu dîna wa. Her îsan ebe zonê xo vîneno dîna. Zonê ma rêça ma wa. Eke bî vînd, ma bêrêçe manenîme. Zonê ma Zazakî beno vînd. Zonê xo rê wayîr vejîyê. Zonê ma o, bav û kal qesey kerdo, lawik vatê, sanik vatê, zonê ma zof şîren o. Zonê ma ke bî vînd, ma kî beme vînd, lawik benê vînd, sanik benê vînd, roşt bena vînd, tarî maneno. Sarê ma o delal, sima rê mineta mi awa ke her kes çê xo de zonê xo qesey kero, domananê xo de zonê xo qesey kero, kalik û pîrike tornanê xo de zonê xo qesey kerê, zerrê çêyî de sarê ma ke koyt beno bo eke ma têlewe zonê xo qesey bikerê. Eke zonê ma vînd mebo. Ma bi xêr dî şarê Kirmancî, ewro rojê zonê dayîkan o. Ez kî no mesajê ebe zonê xo şima rê rusnon. Ez wazen ke kulî şarê ma zonê xo qesî bikerê, zonê xo xo vîra mekerê, zonê xo bimusnê. Şima kî zanê her dar kokê xo de beno kewe, kokê xo ra wayîr vejê, bimanê weşîye de. Ma be xêr. Zonê îsanî kamîya îsanî ya. Zon ke nêbî, qomî kî nêbeno. Her têr zonê xo de waneno, her vas kokê xo ser o royeno. Zonê xo Zazakî rê wayîr vecîme. Zu qalkerdiş ra ben zergûn, nebat awki ra. Her çî kuêk xwu ser ben berz û kari xwu ser jûyen. Nebato gonîn her bîyaye kuêk xwu ser zîl dûn û qomîyen. Çîko kuêk xwu ra qerfîya se, aw hîn heyat ra nîhesbîyen. Wa zonê ma Zazakî vîn nîbo. Ju zon şurika bonun o. Çi qeşi ke rind qayîm bivirajîyo, hondeq beno berz. Zona xo xo vîra meke. Ziwan lîlikê gandê merdiman o, kes xo tey vîneno. Ziwan kameya merdiman a, şareya merdiman a. Demo ke ziwan nêbo, kamey jî nêbena. Çîyo ke însanî heywanû ra birneno ra, zonê xo yo. Zon teyna hazê de qeseykerdene nîyo. Tede tarîx o, adet o, tore o, her çîyê însanî wedardî yo. Ma ke zonê xo rê wayîr nêvejîyayîme, însanênîya xo rê kî wayîr nêvejîme. Zonê xo rê wayîr vejîyê. Zonê ma, zonê kalikanê ma, zonê pêra ma, zonê qomê ma. Zonê ma ke bî vînd, ma kî beme vînd. Bimanê weşîye de. Ziwanê dadî sey şitê dadî helal û weş o. Ma bi xêr dî, zaf wes û war be ke sima mi ra jû vîdeo pers kerd. Ez wazon vazî ke eke ti biwazî, hema zerr û can ra biwazî, ti şikîna zonê xo, zonê ma bimusî. Û zonê xo zono tewr rindek o. Bimanê weşîye de. Zonê ma non sola ma wa, zonê xo xo vîra mekerê, zonê xo qese bikerê. Zon haway qalbî. Qalbî vînd ru se însan mireno. Zon vînd bu se omet mireno. Zazakî zî haway qalbî xwu hemet bikî. Teyr zon xwu ra wonen. Her vaş kuêk xwu ser zergûn ben. Zon dadîyê merdim, estbîyayîş merdim o. Eger zon merdim bi vîn, merdim iz binate ra ben vîn. Eye ra ez vona zon xwu qal bikên, zon xwu biwonên, zon xwu bidên wendiş. Şarê Zazan, eke şima wazenê ziwanê şima zî tewrê çerxdê ziwanandê dinyayî bo, keye de, tebera, heme ca de Zazakî ya qisey bikerê. Zazakî rê wayîr bivijê. Ew şarandê xerîban rê silasnayen bê. Her çî Janê xo ser êno pay. Noxda tuya vazê, xo nas ke, bimusê na alem de. Ya tuya, ya nîya. Ya esta, ya kî çin a. Wayîr bivejîme janê xo ser. Ma ve xêr şarê ma. Ez van ke zonê ma fekê mi de zê şitê ma nîno. Çutur vajîn enda sima ra? Qom zon o, zon qom o. Lazim o ke ma wayîrê bikerîme zonê xo rê. Bimanê weşîye de. Ma ve xêr, miletê ma, qomê ma. Zonê ma kamîya ma wa. Zonê xo rê wayîr vejîyê, wayîrên bikerê. Ma ke juanê xo nêmusna domananê xo, kes nêno hurendîya ma ra juanê ma nêmusneno domananê ma. Ma ke wayîr nêvecayîme, kes nêvecîno. Eke wazenay juanê to na dina ser o, na dina gurg ser o vindero, qeşî bike, qeşîkerdene de juanê xo domananê xo musne. Janê ma nan sola mo, janê ma eslê mo, eslê xo xo vîr ra mekerîm, janê xo domananê xo bimusnîm, janê ma vîn mebiro. Îsono ke zonê ma û pîyo qesey nêkeno, wes yeno dîna, hama merde fetelîno. Zonê ma mîrasê pî û kalikûnê ma o. Hama emaneta torn û domonunê ma o. Ma ke mîras çutir gureto, gunê emanetêk hen teslîmê wayîrû kerîme. Zonê xo rê wayîr bivejîme, zonê ma memiro. Zonê ma ke merd, Kirmancîyêk mirena, her çî werte ra dayno we. Zonê xo rê wayîr vejîme, zonê xo qesey bikerîme. Domonunê xo de, tornunê xo de, çarşî de, bazar de, çê de, telefon de, raye ra, her ca zonê xo qesey bikerîme. Zonê xo rê wayîr bivejîme. Ziwanê ma kamîya ma wa. Xo vîra mekerê, wayîr vejîyê. Ziwanê ma zey solda nandê ma wa. Ziwanê ma zey çilada şewdê ma ya. Ziwandê ma rê wêrey bikerê. Qeçandê ma de ziwanê ma qisey bikerê. Ziwanê ma kameya ma ya. Ziwan ke merd, vizorê însanî mireno. Ziwanê Zazakî rê wayîr bivijê. Zon ma nûnê solê ma yo. Zon ma yo reng o, rindik o. Zon xwu war bivecîn. Bîrên ma Zazakî qal bik. Namê mi Zîlan. Namê mi Hale. Namê mi Tenya. Zazakî bimusê. Ez numa Gezegûn. Ez numa Gezegûn. Sebebê ke nêvekere ez numa. Zonê ma qesey bikerê. Zonê ma.